Peb teb chaws no ces nyob lwm teb chaws tsis paub, teb chaws no ces peb zes tawg ces peb muab cov no zes tawg xwb os. Cov ntoo nkaus ntoo thuv tab sis mas tsis paub tias puas yog thuv na yom, kuj tsis paub zoo na. Nyob rau sab Nplog teb, nyob lwm teb chaws na yom ces tsis muaj ub no zes tawg ces yuav mus ev coj los zes tawg na, tab sis mas yuav mus phua thuv cag thuv na, coj los zes tawg los muab ub no hlawv npaum ntoo npaum xyoob hlawv zes tawg, tab sis peb ces peb ua cov no zes tawg na yom. No zes tawg ces peb sua no na, sua ib pawg no ces yuav nqa hlua tuaj khi ev los lawm. Coj mus tsev ces zes tawg ces muab ib nyuag qais ib nyuag qais me me zes tawg, yog tias tsis ua ntawd no ces muab nab seev ntim na yom, koj ev ib zaug. Cov no mas tab tom zoo nkauj, qhuav qhuav zoo nkauj, koj zes tawg cig zoo na. Yog tias koj muab nab seev ntim ces ntim ib zaug ntim peb nab seev ces coj mus kav koj ib ntu hov ntev lawm na yom, ces hais tias zes tawg tag ces mam li tuaj nqa dua. Ntau kawg li, cov zeeg los zeeg ntau npaum, cov tsis tau zeeg los tseem nyob saum ntoo. Qhuav qhuav zoo nkauj kawg no na. Ces yus zes tawg tsis txhawj li os, qhuav zoo nkauj kawg ces koj xav zes tawg ces koj tuaj ev. Tuaj sua no mas tsis nyuaj kawg, yooj yim na. Thav txaj mam tshaj tej no tsis tau zeeg ne yom. Nyob ces cov no poob ces mam li tuaj sua. Cov no poob ces mam tuaj sua, cov tab tom qhuav no mas zes tawg mas cig zoo zoo. Tsis nyuaj na, tsis tau muab ntoo mus zes, zes tuag zes tuag na no ces koj zes kiag ces yeej cig zoo, thav txaj mam kawg. Peb nyob no ces tsis nyuaj li os, yus zes tawg xwb ces yeej tsis nyuaj. Tej no ces koj muab kiag qais me no zes tawg ces yeej tau noj li na. Es peb teb chaws no ces zes tawg tsis nyuaj li os, nyob lwm teb chaws mas yuav pais phua thuv, yuav pais khawb cag thuv pem tej roob mus ev hnyav los coj los zes tawg ne yom. Peb no mas yooj yim kawg, tej nuav mas ntau ntau heev. Leej twg ho xoom cai los tuaj ev los tau na. No mas yooj yim xwb tsis nyuaj kiag li os. Ntau tshaj li na. Hnub no tuaj sua ib qho li ob nab seev peb nab seev tej pais tau zes tawg ne yom. Ces kuv twb pom zoo zoo nkauj ces kuv muab thaij peb saib ke na. Zoo nkauj tag nrho, txoj mais tshaj plaws li. Tsis tau zes tawg nyuaj, tsis tau mus ev thuv pem tej roob. Mus tsheej hnub tsheej tav su. Yog sab sab yom, tuaj no ye. Tuaj txog ces zuag tsuag zuag tsuag ib nyuag pawg ob nyuag pawg ces khi lug ev, tsis khi lug ev lawm no ces ntim nab seev, saum no peb ntim nab seev ev mus. Koj muab sua tsuag tsuag cov no ces tab tom zoo nkauj no. Cov es nws tsis zoo nkauj los yeej cig, tab sis nws qhuav qhuav li no ces koj muab sua tsuag no ces koj coj mus txog tsev ces koj ib nyuag qais no coj zes tawg no yeej tau noj li. Yeej tsis nyuaj rau koj li na. Zoo nkauj kawg li os. Es kuv muab thaij no rau peb saib ke. Leej twg nej cov nej tsis tau siv no los ho mus chom mus siv ke, peb siv no mas yooj yim kawg. Qhuav qhuav kawg nkaus na, cov zeeg los twb zeeg lawm ho cov tsis tau zeeg los thiab tseem tsis tau zeeg na, tseem ntau kawg nkaus. Nyob leej twg nyob ze ntawm no xav ev coj mus zes tawg los tuaj ev tau na. Koj ntim ib li ob nab peb nab seev ces koj ev mus sib sib na yom, cov niag nplooj qhuav no ces nws sib sib kawg ces koj ev coj mus zes tawg ntu puav tag ces koj mam tuaj ev dua. Hnub no xwb mas koj zes tawg mas cig zoo tas zog li na. Ces tuaj ev ib zaug no ces ob nab seev peb nab seev coj mus ces koj, kev zog kuj kav koj ntev kawg kuj zoo zoo es zes tawg kawg na. Leej twg ho tsis tau siv dua los ho siv os, ib txwm peb nyob peb teb chaws lub saum ces tsis muaj tej no, yog tias muaj tej no ces peb mus ev thuv ces yuav txog peb caug ces yuav mus ev thuv mus los tsheej. Mus ob hnub peb hnub mus ntsib, mus ib hnub los tsis muaj los rov qab mus ntsib thib ob hnub thib peb yeej lawm li. Ib pab pab no mas ev thuv mus ib hnub los tau qhov me me es tau ob peb nyuag nplais xwb. Yog koj mus ntsib tej hauv paus thuv zoo nkauj ces koj kuj tau zes tawg, koj tsis muaj hauv paus thuv zoo nkauj ces koj mus ob hnub peb hnub los yeej tsis muaj li. Koj yuav cov cag ntawd ces nyuaj nyuaj kawg ces koj siv txhua txhua thiab, tab sis los nyob ntawm no ces teb chaws no kuj no no kawg tab sis mas muaj cov no ces tsis nyuaj li na. Koj yuav zes tawg ces koj tuaj kiag cov no ces koj zuag tsuag tej no, zuag tsuag tej no nqa kiag nab seev tuaj ntim. Ob nab seev peb nab seev no koj tsis nqa nab seev tuaj ntim, koj nqa kiag hlua, koj hlua tuaj ev yuav tsuag ib nyuag pob. Txaus nkaus koj ev ces coj mus zes tawg tsheej hov ntev li. Tsheej kav koj tsheej ntu, kav ib nyuag ntu hov ntev ces koj zes tag koj mam tuaj ev dua mas tsis nyuaj rau peb kiag li. Txij thaum kuv los nyob no ces peb cov nyob ntawm peb zos no ces peb siv cov no no yom, cov tib neeg nyob hauv no ces peb tsuas siv cov no zes tawg ces peb tsis nyuaj kiag li. Leej twg ho nyob deb ntawm peb ho tsis tau siv tej no los zes tawg ho xav siv los tuaj ev tau na. Nug peb chaw nyob tuaj ev mus siv tau na. Cov ntoo no mas lawv zoo no tab sis mas muaj nqis rau peb tshaj plaws li, rau peb tsis tau. Peb zes tawg mas tsis nyuaj rau peb kiag, yooj yooj yim xwb, tej no mas ntau ntau kawg. Koj tuaj sua zoj ib nyuag pliag ces tau ob nab peb nab seev ev mus, koj tsis ntim nab seev los koj los tuaj khi kiag ces tuaj pav kiag ces koj ev coj mus siv lawm tuaj heev li na. Es seb leej twg ho xoom cai no kuv hais no ho xoom cai ho xav tuaj ev mus zes tawg los tuaj tau na, ntau ntau kawg li os. Ntau tus tus muaj tej co mas nws thaum lub xoj nruab nruab tsis tau zeeg mas tsis tshua muaj cov no poob li os. Tsis tshua muaj cov zes taws no lub xyoo no mas zoo nkauj kawg li na, cov no tab tom qhuav zoo zes taws. Ces tag kis no wb ho tuaj ev mus zes taws na, tag kis no wb ho tuaj ces ntau kawg li. Tam sim no ces tab tom zoo nkauj na, zoo zes taws. Tag kiag lub caij no mus ces cov nplooj no zeeg tas ces yog tias ntuj nag los no ces nws yuav ntub nag, ntub nag ces yuav tsis tshua qhuav thiab ces koj tuaj muab hu ua ib pawg pawg cia kom cov sab saum no txhob ntub nag, yog cov sab hauv no, sab saum no txhob ntub nag ces mam ev sab saum no, tab sis tam sim no tsis tau muaj los nag ces, ntuj tsis tau los nag ces koj tuaj ev cov no mus zes ces ib tshaj plaws li koj yeej tsis tau mus phua thuv los tsis tau muab khau zes, tsis tau muab hlua yas los zes taws mas yooj yim kawg li. Kwv tij Hmoob leej twg ho nyob ze peb los yog ho nyob qhov twg ho xoom cai los ho tuaj es sau cov no mus zes taws tau na. Cov no mas koj yuav ua noj haus mas yooj yim kawg. Koj ntim kiag ob peb nab seeb mus cia ces yeej kav koj ib me nyuam ntu hov ntev mam li es tag li. Yooj yim kawg, tsis tau mus phua thuv, tsis tau mus ua npaum no puag pem tej los siv tsis tau, siv sij hawm nyuaj nyuaj na yom. Ces no yooj yim kawg li lub xyoo no ces cov ib nta no twb qhuav tag na, tshuav cov saum ntsis tab sis ib ntu mus cov saum ntsis qhuav poob tag los no ces yog ntuj los nag ces nws yuav noo noo thiab nws yuav lwj lwj na yom, ces tsis tshua cig zoo los tam sim no mas thiaj tuaj sua thiab tuaj khaws mas zoo nkauj kawg li os, ntau tas zog li na. Ceeb no ev taws tag nrho peb lub zos ntawm no tuaj ev los yeej ev tsis tag li. Ces yooj yim kawg, yus zes taws los yeej tsis nyuaj, tsov taws los yeej tsis nyuaj hos. Cov ceg qhuav no yus tej lub xyoo es koj xav coj mus ua taws na yom, peb hnub nws kuam nws qhuav zog no los koj tuaj ev cov me ceg kav no mus tsov taws ua zaub mov noj xwb los yeej yooj yim. Yam koj zes ces me me ces nws cig zoo na. Cov cig taws no mus xwb los yeej yooj yim kawg li os. Leej twg ho xoom cai los ho tuaj nug peb ho tuaj ev mus siv tau na. Yog leej twg ho xav qhov yooj yim tsov taws no, cov nyob hauv nroog ces luag siv kej los tej ntawd tsov taws yooj yim, ho peb ces peb kuj tsis nyob hauv nroog thiab, peb nyob kuj muaj ntsis toj siab tsawv ces peb siv cov no tsov taws na. Ntau kawg, tom tej no ntau kawg li os. Ces hnub no ces kuv ho tuaj txiav taws na, tuaj txiav taws me ntsis thiab tuaj sau me ntsis no mus tsov ces pom zoo nkauj kawg, yus thiaj muab thaij peb saib ke na. Kuv thiaj muab thaij peb saib ke os, es leej twg ho xoom cai los ho tuaj ev mus tsov taws tau na. Qhov no ces tsis nyuaj rau koj kiag, qhuav zoo tsov taws kawg nkaus li na. Koj muaj ib nyuag qais me me thiab ces koj yeej tsov taws yeej ua tau mov zaub noj lawm. Koj tsov kiag qhov no ces muaj cov ceg qhuav no ne, ceg qhuav no ces koj muab cov ceg no, koj txhuam kiag ntais rau, koj cov ceg no tsov kiag twb pliag ces txais ces cig zoo, qhuav qhuav cig zoo kawg li na. Kuv thaij peb saib kiag li no xwb os. Zoo nkauj kawg na. Saum lwm teb chaws nej hu li cas na? Yog leej twg ho paub los ho comment. Kuv tso nej pom, leej twg ho paub tias yog dab tsi los ho comment tuaj na. Cov no kuv tsis paub tias puas yog ntoo thuv los tsis yog thiab. Nyob teb chaws muaj muaj thuv ces cov nplooj kuj zoo ib yam no thiab. Cov nplooj no tab sis mas yus mus khawb lub hauv paus yog nws ntug ntug ces peb hu tias thuv, tab sis kuv saib cov nplooj mas kuj zoo li yog tab sis kuj tsis paub tias xyov yog tsis yog na, kuv tsis mab cai tias puas yog ces yog leej twg paub tias yog ntoo dab tsi los comment tuaj qhia pab qhia rau kuv thiab na. Es kuv coj peb mus saib li no. Tej no mas ntau ntau kawg nkaus li na, puav leej tib co ntoo no nkaus xwb. Tib co ntoo no nkaus xwb na, leej twg ho xoom cai xav ev mus zes taws los kuj tuaj nrog peb ev tau, leej twg nyob ze no los tuaj ev tau na. Tuaj tsis pom qab los kuv mam coj mus ev os. No mas yus tsis tau ua nyuaj nyuaj, yooj yim rau yus xwb na, leej twg ho xav sim mus zes taws tej thiab mus ua noj tej ntawd ho noj nyuaj nyuaj. Lub caij no no mas koj ua noj mas yog tsis muaj tsi zes mas koj tsov taws pheej tsis cig li na yom, mas yeej nyuaj nyuaj kawg nkaus. Koj sawv ntxov los tsis tau tshais noj li mas tau, tab sis no ces muaj cov no los zes taws ces koj ua noj yooj yim ces koj tsis nyuaj rau koj kiag li los. Tam sim no ces twb qhuav ib nrab ib nrab ne, twb qhuav tag ib nrab ib nrab no ces yog tias nws qhuav ntau saum ntsis lawm no ces nws zeeg tag ces yuav tsis zoo lawm. Zeeg tag ces yog ntuj los nag no ces nws yuav noo noo ces yuav tsis tshua zoo zes taws. Tam sim no mas qhuav txog nrab no ntuj tsis tau nqes nag mas tab tom zoo zes taws xwb os. Es kwv tij Hmoob, kuv qhia no peb paub kiag xwb os, leej twg ho xoom cai los ho meb tuaj nug tau na, thiab saib nej paub cov ntoo no yog ntoo dab tsi ces ho meb tuaj qhia kuv tias yog ntoo dab tsi no, vim kuv kuj pom no tab sis kuv kuj tsis paub tias yog ntoo dab tsi thiab. Leej twg ho paub los ho comment tuaj qhia kuv no na. Es kuv coj peb saib no xwb os, es kuv twb tuaj ntev lawm thiab ces kuv yuav mus tsev thiab. Kuv yuav sau ib qho es mus tsev thiab es kuv tuaj txog zoo nkauj kuv thiaj muab thaij peb sawv daws saib ke xwb. Yog hais tias nej leej twg ho paub tias nws yog ntoo dab tsi no kuj meb tuaj qhia rau kuv paub thiab na, es kuv kuj xav xav paub tias nws yog dab tsi thiab os. Es peb sib ntsib no xwb na, es muaj sij hawm los peb mam sib ntsib dua. Leej twg ho xav pom tias peb no peb ua neej mus li cas no los peb nyob sim li cas rau li cas los tiv tam kuv tus YouTube na yom, tiv tam kuv tus YouTube es thaum twg yog kuv tso dab tsi los peb thiaj sawv daws paub mus ua ke os. Es peb mam li sib ntsib dua na rau lwm daim clip na ib tsoom phooj ywg ib tsoom niam tsev. Ua tsaug ntau nej cov nej los saib kuv thiab los tiv tam kuv na, leej twg xav pom xav paub los tiv tam kuv. Kuv mam li tso txhua tsav txhua yam ua ntu zus mus es peb mam sawv daws los paub ke os. Es li ntawd na, es ua tsaug ntau nej cov nej pheej los saib kuv os. Li ntawd na, peb mam li sib ntsib dua na. Bye nej sawv daws.